Deni tálúnshilvm Gvray dvpushv̀ng mòngkà Maqtí lvyka 26 tut 14 ciq kèní 25 ciq høq tāshaì nø vdeò pvlacè nvngūl lushilvm waí. Wedvkvt 12 pè taq ò Iskarut pè Yuda nø shvrúngshú vjìrì yv́ng dì ámì nø ngàí namaq wūr svng Yesu tvlē ngvtnònøng namaqí kadv́ngte èzishà nìma a lòe. Wekvt angmaqí ang svng gv̀msùng shø̀mcé lvp ngú ngàòe. Welv́ng kèní kukaq angí nø angmaq wur taq Yesu tvlelv́m yuqyà ra we rvtø̀ lápà ngòe. Zidùng sér v́m bwe nv̀mlat ni taq koqcv́nrì nø Yesu yv́ng dì ráì nø shvlē bwe v́mlv́m nøngmaqí nà dvpvt kayv́ngø dvgø̀lv́m nà èshòng ma a lòe. Wekvt angí wamà taq nàhǿm bǿnøng we vsvng tiq pè yv́ng èdiv́mnøng nø ang svng yadø èvlnøng. Svra pèí ngà rvtø̀ tuq ráì ngà nø nà chø̀m taq ngà koqcv́nrì nvng tiqdø shvlē bwe v́mlv́m íe wae èvlnøng a lòe. Wekvt koqcv́nrìí gø Yesuí a lò dø tiqdvchá waò nø shvlē bwe dvpvt dvgø̀òe. Dørø̀m høq atnà dvgvp ang nø koqcv́n 12 pè nvng tiqdø v́mlv́m nv́m rùnge. Angmaq v́mpà v́m dvgvp Yesuí ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni namaq taqkèní tiq pèí ngà svng ènv̄mv́m bǿshàe a lòe. Wekvt angmaq nø vtv̄ng kèní nøt dvshà lú ngì nø tiq gǿ nø tiq gǿí ang svng kàngpèá ngà nø mø̀ǿngà we mø̀í ma wa røt lú ngà angí vtà nò nø ngà svng ènv̄mv̄m pè nø kúnggø̀m taq ngà nvng tiqdø zø̀nv́mshì pè íe. Vsvng angcè pè nø kàru taq ang dang vru yà ngà dø tiqdvchá ni dí vduv̄me. Wedø ínìgø vsvng angcè pè svng nvmá mò pè wepè mv̀ng nø mvhøt longe. Wepè mvgvl yà ngò nìnø ang dvpvt té shvla we a lòe. Ang svng nvmv́mlv́m pè Yudaí gø Rabia ngà ǿngà ma a lò ke angí ang svng íe nàwa èshǿnshì bǿì a lòe. Gvray mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m vrv̀m kèní mòngzvlòng laq tuq daq.